بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد۔ مرچی میں حدیث موضوع استغفار اہمیت بابت آئیں کہ استغفار چنچو اہمیت داری مسلمانانی زندگی تہا۔ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائنی، انچو کہ صحیح مسلم حدیث ہے، یا ایھا الناس توبوا الی اللہ، او مردماں، توبہ کنے اللہ بارگاہ، چی واسطہ؟ فإني أتوب في اليوم إليه 100 مرة، من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بارگاہ روچی 100 رندہ توبہ استغفار کنا۔ اور انچو صحیح مسلم دگہ حدیث تا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائنی، إنه ليغان على قلبي، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائنی کہ بری بری کہ منی دل مصروف بی، چی واسطہ مصروف بی؟ امت حاجتانی واسطہ، امت مصلحتانی واسطہ، امت رہنمائی واسطہ۔ تو ای ہم بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمجھتگا کہ ای غفلت اور گناہی ہے، حالانکہ ای بہترین عملات یک عملی، بہترین عبادتاں چی یک عبادتے۔ تو ای میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تواضع بیتا علیہ الصلوۃ والسلام کہ ای وڑے خیالات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلات کگا تو اشیا چی رند فوراً واجہ اللہ بارگاہ استغفار کتا، وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة، من محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ بارگاہ روچی 100 رندہ استغفار کنا۔ تو 100 رندہ عزیزان محترم کہ ہستیں، 100 رند اشیا عرب استعمال کنا کثرت واسطہ۔ لازم نہیں کہ یکی بشی ما خالی 100 رندہ استغفار کنا، نہ، 200 رندہ کت کنے، 300 رندہ کت کنے، تو خالی خیال بکنے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وڑیں ہستی کہ اللہ آئیے درستیں گناہ معاف کتگاں، آئیے باوجود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روچی 100 رندہ استغفار کنگائیں۔ تو خیال بکنے، ما و شما کہ صبح و بیگا گناہ انتہا گرفتاریں، نی ما چنچو رندہ روچی استغفار بکنے۔ تو بایدے کہ ما کثرت گوما استغفار بکنے کہ اللہ سبحانہ و تعالی میں گناہ میں بخشی۔ دعا انت کہ اللہ تبارک و تعالی مارا و شمارا و سرجمیں مسلماناں استغفار کنگے توفیق بدا۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم اجمعین۔